ଇହାଦେ ଇଲେକସନ ସମୟ ଚାଲିଛେ, ଆଉ ଇ ଇଲେକସନ ସମୟରେ ନେତା ମାନେ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ପାଖକେ ଆସବେ ଆଉ କହବେ କି ଆମେ ସ୍ୱର୍ଗ କେ ସିଢ଼ି ବନେଇ ଦେମୁ ବୋଲିକିରି କହବେ। ଅସମ୍ଭବ ଜିନିଷ କେ ବି ସମ୍ଭବ କରିକିରି ଦେଖେଇ ଦେବେ ସେମାନେ। ଏନ୍ତା ଆପଣ ମାନେ ଜାନିଛନ୍, ପୋଖରୀରେ ପଦ୍ମ ଫୁଟସି ଆଉ ନଈ ବାଲିରେ ଶଙ୍ଖ ଚାଲସି। ବାକି ଇ ଜାଗାରେ ଗଛ ଜଗିଛେ, ହେ ଦେଖୁନ୍, ଲାଲ ଲାଲ ହେଇକିରି ପଦ୍ମ ଫୁଲର ଗଛଟେ ଜଗିଛେ, ଆଉ ଇ ଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍ କି ଶାଗୁଆ ଶାଗୁଆ ହେଇକିରି ଶଙ୍ଖର ଗଛ ଜଗିଛେ। ଦୁଇଟା ଗଛ ଜଗିଛେ ଇ ଜାଗାରେ। ଆଉ ଇ ଜାଗାରେ ଇଟା ନାଇନ, ଇଟା ନାଇନ, ଉଭି ଯାଇଛେ କେନ୍ ଆଡ଼େ, ନାଇଁ ଦିଶବାର। କିନ୍ତୁ ଶାଗୁଆ ଗଛ ଜଗିଛେ ଆଉ ଇ ଆଡ଼େ ଲାଲ ଗଛ ଜଗିଛେ। ଲାଲ ଲାଲ ଗଛ କେ ଯଦି ଆପଣ ମାନେ ଯାଇକିରି ଝୁନବେ, ତାହେଲେ 15-15 ଲାଖ ଆପଣଙ୍କର ଖାତାରେ ପଡ଼ବା। ଆଉ ଯଦି ହେ ଶାଗୁଆ ଗଛ କେ ଆପଣ ମାନେ ଝୁନବେ, ତାହେଲେ ଆପଣ ଦାଦନ ସମସ୍ୟା ପାଇବେ। ଆପଣ ମାନେ ଭାବୁନ୍, କେନ୍ ଗଛ କେ ଯାଇକିରି ଝୁନବେ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଲାଭ ଦେବା। କୁନି ଜାଗାରେ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଗଛ ଜଗା ହେଇଛେ, ଦୁଇଟା ଗଛ କେ ଯଦି ଝୁନବେ, ତାହେଲେ ଗୁଟେ କମନ ଜିନିଷ ବାହାରବା, ବେରୋଜଗାରୀ। ହେ ଗଛ କେ ଯାଇକିରି ଝୁନବେ, ହେନ ବି ବେରୋଜଗାରୀ ବାହାରବା। ଆଉ ଇ ଗଛ କେ ଯାଇକିରି ଝୁନବେ, ହେନ ବି ବେରୋଜଗାରୀ ବାହାରବା। ଆଉ ବି ବହୁତ ସାରା ଅଛେ ସେ ଜାଗାରେ। ସେ ଶାଗୁଆ ଗଛ କେ ଝୁନବେ, ଆଉ ବି ବହୁତ ସାରା ଆପଣ ମାନେ ପାଇବେ। ଇ ଗଛ କେ ଝୁନବେ, ଆଉ ବହୁତ ସାରା ପାଇବେ। ଇଟାକେ ଯାଇକିରି ଆପଣ ହାତେ ତ ଝୁନବେ ନା, ବାକି ଜାଗାରେ ହାତ ହିଁ ନାଇନ। ଲୋକ କରବେ ତ କରବେ କାଣା? ହେ ଜାଗାକେ ଯିବେ ବେଲେ ଆପଣ ଇଲେକ୍ଟୋରାଲ ବଣ୍ଡର ସମସ୍ୟା ପାଇବେ, ଇ ଜାଗାକେ ଯିବେ ବେଲେ ଆପଣ ପାନିର ସମସ୍ୟା ପାଇବେ। ଇ ଜାଗାରେ ହାତ ନାଇନ, ହାତ ନାଇନ। ଲୋକ କରବେ ତ କରବେ କାଣା? ଭରସା କରବେ ତ କରବେ କାହାକେ? ଇହାଦେ ଭୋଟ ଆସୁଛେ, ଆଉ ଆପଣ ମାନକେ ଅନୁରୋଧ, ଆପଣଙ୍କର ଅଞ୍ଚଳର ବିକାଶ କେ ଦେଖିକିରି ଭୋଟ ଦଉନ୍, ନା ତ କେନ୍ସି ପାର୍ଟି କେ ଦେଖିକିରି ଭୋଟ ଦଉନ୍, ନା ତ କେନ୍ସି ଚିହ୍ନା କେ ଦେଖିକିରି ଭୋଟ ଦଉନ୍। ଯଦି ଆପଣ ଚିହ୍ନା କେ ଦେଖିକିରି ଭୋଟ ଦେବେ, ପାର୍ଟି କେ ଦେଖିକିରି ଭୋଟ ଦେବେ, ତାହେଲେ ଆପଣ ମାନେ ସେହି 15 ଲାଖ ଟଙ୍କା ଖାତାରେ ପାଇବେ, ଆଉ ଏନ୍ତା ଦାଦନ ସମସ୍ୟା ପାଇବେ। ସେଥିର୍ଲାଗି ମୋର୍ ଗୁହାରି ଆପଣ ମାନକେ, ସହି ଲୋକକେ ଆପଣ ମାନେ ଭୋଟ ଦେଇକରି ଜୟଯୁକ୍ତ କରାବେ। ଜୁହାର।